ສະບາຍດີ. ມື້ນີ້ຫົວຂໍ້ເປັນຄາລະວາດຊັ້ນເລີດເນາະ. ຄາລະວາດຊັ້ນເລີດໝາຍຄວາມວ່າເປັນປະຊາຊົນທີ່ດີເນາະ. ໂຕນີ້ຈະບໍ່ໄດ້ສົມບູນເນາະ, ສິນຫ້າຈະບໍ່ໄດ້ສົມບູນ, ອາດຈະມີດ່າງພ້ອຍແດ່, ອາດຈະມີຕົບຍຸງແດ່, ອາດຈະມີດື່ມເບຍແດ່ເນາະ, ອາດຈະຕົວະເປັນບາງໂອກາດກໍເປັນໄປໄດ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນບອກວ່າຈັດຢູ່ໃນຄາລະວາດຊັ້ນເລີດເນາະ, ຈັດຢູ່ໃນຄາລະວາດຊັ້ນເລີດ. ເຮັດແນວໃດ? ກໍຄື ໜຶ່ງ ຕ້ອງຫາກິນຢ່າງເປັນທຳ, ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າເປັນຄາລະວາດຊັ້ນເລີດເນາະ. ສອງ ຢ່າເຄັ່ງຄຽດເນາະ, ຢ່າເຄັ່ງຄຽດໃນການເຮັດວຽກ, ໃນການທຳມາຫາກິນເນາະ. ສາມ ກໍຄືໃຊ້ຈ່າຍໂພຄະຊັບທີ່ຫາມາໄດ້ເນາະ, ໃຫ້ໃຊ້ຈ່າຍໂພຄະຊັບ. ສີ່ ກໍຄືແບ່ງປັນໂພຄະຊັບທີ່ຫາມາເນາະ. ອັນນີ້ແມ່ນຄາລະວາດຊັ້ນເລີດເນາະ, ມີສີ່ຂໍ້. ມາຂະຫຍາຍຄວາມແຕ່ລະຂໍ້ເນາະ, ຂະຫຍາຍຄວາມແຕ່ລະຂໍ້ກໍຄື ຂໍ້ທີໜຶ່ງ ຫາກິນຢ່າງເປັນທຳ. ຫາກິນຢ່າງເປັນທຳໝາຍຄວາມວ່າແນວໃດ? ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນບອກວ່າ ບໍ່ໃຫ້ໄປສໍ້ໄປໂກງເຂົາເນາະ, ກໍຄືຫາກິນເນາະ. ຄັນເຮົາເຮັດວຽກເປັນເງິນເດືອນ ເຮົາກໍເຮັດຕາມທີ່ເຈົ້ານາຍມອບໃຫ້ເນາະ. ຖ້າເຮົາຄ້າຂາຍ ເຮົາກໍຄ້າຂາຍແບບສຸດຈະລິດເນາະ, ບໍ່ເປັນຄ້າຂາຍພວກຢາເສບຕິດບໍ, ສິ່ງທີ່ກົດໝາຍຫ້າມບໍເນາະ. ເຮັດແນວໃດກໍໄດ້ທີ່ວ່າບໍ່ຜິດກົດໝາຍ ແລ້ວກໍບໍ່ຜິດສິນລະທຳ, ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າຫາກິນຢ່າງເປັນທຳເນາະ. ບັດນີ້ຢ່າເຄັ່ງຄຽດໃນການຫາກິນເນາະ, ເຄັ່ງຄຽດໃນການທຳມາຫາກິນ ໝາຍຄວາມວ່າແນວໃດ? ກໍຄືບາງຄົນເຫັນບໍ່ ທີ່ເຂົາເຈົ້າເຮັດວຽກເບິດມື້ເບິດຄືນ ບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນເນາະ, ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າເລີ່ມເຄັ່ງຄຽດໃນການເຮັດວຽກລະເນາະ, ແບບເຮັດເກີນໄປຫັ້ນນະ, ບໍ່ມີເວລາໃຫ້ຕົວເອງຮອດພັກຜ່ອນວ່າຊັ້ນສະ, ບຸກເບີກຫຼາຍເກີນໄປ. ອັນນີ້ກໍຖືວ່າ ຖ້າໄປເຮັດແນວນັ້ນ ຖືວ່າຈະບໍ່ໄດ້ເປັນຄາລະວາດຊັ້ນເລີດເນາະ, ຕ້ອງເຮັດວຽກໄປເນາະ. ສົມມຸດວ່າເຮົາວາງແຜນໄວ້ວ່າ ຄັນເຮົາເຮັດອາຊີບກ່ຽວກັບດຳນາເນາະ, ເຮົາກໍວາງແຜນໄວ້ວ່າ ເອີ ນາເຮົາມີ 10 ໄຮ່ ເຮົາກໍດຳມື້ລະໄຮ່ສອງໄຮ່ພໍເນາະ. ບາງຄົນຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວໄວ ໃຫ້ມັນແລ້ວພາຍໃນສອງມື້ສາມມື້ເລີຍ ຖືວ່າລັກສະນະເຄັ່ງຄຽດເກີນໄປ ອາດຈະເຮັດໃຫ້ບໍ່ດີຕໍ່ສຸຂະພາບເນາະ. ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າຢ່າເຄັ່ງຄຽດໃນການທຳມາຫາກິນເນາະ. ຂໍ້ທີສາມ ອະທິບາຍຂໍ້ທີສາມກໍຄື ໃຊ້ຈ່າຍໂພຄະຊັບທີ່ເຮົາຫາມາໄດ້ເນາະ, ເຮົາເຮັດວຽກສຸດຈະລິດ ເຮົາເຮັດວຽກທີ່ວ່າບໍ່ເຄັ່ງຄຽດ ແລ້ວກະເງິນທີ່ເຮົາໄດ້ມາເນາະ ໃນການເຮັດວຽກ ກະມີການໃຊ້ຈ່າຍແດ່ ກະຊື້ແນວແຊບໆມາກິນແດ່ເນາະ. ກໍບໍ່ແມ່ນທີ່ວ່າຕົວເອງຫາເງິນມາໄດ້ ສົມມຸດວ່າ 10 ລ້ານຈັ່ງຊີ້ ກະກິນແຕ່ອັນຊຸບໜໍ່ໄມ້ຢູ່ຫັ້ນເນາະ, ກິນແຕ່ຊຸບໜໍ່ໄມ້ ກິນແຕ່ຜັກແຕ່ໝີ່ ເຮັດໃຫ້ຕົວເອງຂາດວິຕາມິນເນາະ. ກະຕ້ອງຊື້ຊີ້ນຊື້ປາມາກິນແດ່ ຊື້ນ້ຳຫວານມາກິນແດ່ເນາະ, ກະເຮັດໃຫ້ຕົວເອງມີຄວາມສຸກແດ່ວ່າຊັ້ນສາເນາະ. ກະຄືໃຊ້ຈ່າຍໂພຄະຊັບທີ່ຕົວເອງມາຫາໄດ້ເນາະ, ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ໃຊ້ຫຼາຍເນາະ, ເຮົາບໍ່ໃຊ້ຫຼາຍ. ບໍ່ແມ່ນວ່າຫາມາ 10 ລ້ານແລ້ວໃຊ້ຮອດ 11 ລ້ານເນາະ, ຫາມາຮອດ 10 ລ້ານແລ້ວໃຊ້ຮອດ 9 ລ້ານ 9 ແສນຈັ່ງຊີ້ເນາະ, ກໍຄືວ່າຢາກເກີນໄປເນາະ. ເຮົາກໍຄືຕ້ອງໃຊ້ຈ່າຍເງິນທີ່ຫາມາໄດ້ແດ່ເນາະ, ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າໃຊ້ຈ່າຍໂພຄະຊັບທີ່ຫາມາໄດ້ເນາະ. ຂໍ້ທີສີ່ ຂໍ້ສຸດທ້າຍເນາະ, ຂະຫຍາຍຄວາມຂໍ້ສຸດທ້າຍກໍຄືແບ່ງປັນໂພຄະຊັບເນາະ, ກໍຄືເຮົາຫາເງິນມາໄດ້ແດ່ແລ້ວ ເຮົາກໍຊື້ຢູ່ຊື້ກິນແດ່ ອີ່ມແດ່ແລ້ວ ເຮົາກໍແບ່ງປັນໂພຄະຊັບໃຫ້ຜູ້ເພິ່ນທີ່ມີສິນເນາະ, ກໍຄືທາງ ຊາວພຸດເຮົາກໍຄືໄປວັດໄປວາແດ່ວ່າຊັ້ນສາເນາະ, ຍາມວັນສິນວັນພະກໍເຈັດແປດວັນເນາະ, ວັນສິນ 8 ສິນ 15 ຖ້າຫາກວ່າເຮົາຄາແທ້ໆກໍໄປແຕ່ສິນ 15 ເນາະ, ສົມມຸດວ່າໃສ່ບາດຕາມແຄມທາງ ຫຼື ໃຊ້ຈ່າຍ ແບ່ງປັນໂພຄະຊັບຜູ້ທີ່ເຂົາບໍ່ແມ່ນນັກບວດກໍໄດ້ເນາະ, ກໍຄືບາງທີເຂົາອາດຈະ ປະພຶດຕົນໃນສິນ, ບາງທີເຂົາຢູ່ເຮືອນຢູ່ຊານເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຊີ້ເນາະ, ເຮົາເປັນພໍ່ຕູ້ແມ່ຕູ້ຊີ້ເນາະ, ເຖິງວ່າເພິ່ນມີສິນ ເຮົາກໍແບ່ງປັນໃຫ້ເພິ່ນເນາະ, ອັນນີ້ເອີ້ນວ່າແບ່ງປັນໂພຄະຊັບທີ່ເຮົາຫາມາໄດ້ໃຫ້ແກ່ສະມະນະພາມທີ່ບຳເພັນພຽນເນາະ, ກໍຄືເພິ່ນບຳເພັນພຽນເນາະ, ເຮົາກໍທຳບຸນ ເວົ້າງ່າຍໆສະເນາະ. ອັນນີ້ກະມາໃຫ້ຄຳແນະນຳວ່າ ຖ້າຢາກເປັນຄາລະວາດຊັ້ນເລີດນີ້ ຕ້ອງເຮັດແນວໃດ? ກໍຄືເຮັດແຕ່ສີ່ຂໍ້ນີ້ເນາະ, ເປັນຄາລະວາດຊັ້ນເລີດ. ສະຫຼຸບບັ້ນທ້າຍກໍຄື ເປັນຄາລະວາດຊັ້ນເລີດນີ້ ພົ້ນຈາກນະລົກບໍ່? ບໍ່ພົ້ນເນາະ, ແຕ່ວ່າຈະເຮັດໃຫ້ຕົວເອງຢູ່ສຸກສະບາຍ ແຕ່ສະເພາະປັດຈຸບັນເນາະ, ກໍຄື ແຕ່ວ່າຖ້າຫາກຕາຍໄປ ຄັນເຮົາສິນຫ້າບໍລິບູນນີ້ ອາດຈະຕົກນະລົກເນາະ, ແລ້ວກໍອາດຈະໄປສະຫວັນ ຫຼື ໄປສະຫວັນກ່ອນແລ້ວຈຶ່ງຕົກນະລົກກໍມີ ຫຼື ໄປນະລົກກ່ອນໄປສະຫວັນກໍມີ. ບໍ່ມີໃຜສາມາດຄາດເດົາໄດ້ເນາະ. ໂຕນີ້ມັນຢູ່ໃນຊ່ວງວາລະຈິດສຸດທ້າຍຂອງເຮົາໂຕນັ້ນເນາະ. ອ່ະ ຝາກໄວ້.